Situ, di situ. Sini. Ya. Orang. Tidak main ini. Tidak main ini.